Atahmâ cha Hlaipao khih nata Chakaopi khihzy cha lei heta, Zyhno, Heima nata Lialaizy a y ba, Bawly liata khih sa ei ta, Bawly liata ama y nota Tlôsai nata a hnia kawpa ta khih a sapa ama châ. Bawly he Ngiaphia nata Lochei khih likaw liata ypa a châ. Bawly liata Hlaipao khih ama sa nota, ama beipa cha Chhaoma Thlotha a châ tah ei ta, thokha ta Hnitlie Thlotha a châ ama tah hra. Tlôsai Bawpi tla liata y ei ta, Hlaipao Bawly liata y hra ei ta, ama hnia kaw. Bawly liata ama y nota Hnitlie sawchanô, Mângai Thlotha he a hmipha ngâsâ ta, Tlôsai satliazy ta Mângai mâ nawpa ta, Bawly tla ama chô pachhao. He he atahmâ taihta hmô theipa ta y ta, a moh chhao Bawly chô pachhao ama tah. Atahmâ taihta lâpi sie nawpa ta hmâpa a châ. Tlôsai satliazy ta hla phi ei ta, "Mânô pha cha la, thei lia vaw pha mawh ne, Senô pha deina Hiakha ro tla a dai e," tahpa ta hla ama phi. Senô he Tlôsai bei Hlutha sawchanô châ ta, a hmipha ngâsâ ta, Hiakha ro tla taihta pathâhpa a châ. He daihti liata Ngiaphia Sizô khih he a dua mâh vei. Bawly tawhta Lawtu Narao Teisai bu liata y ta, sakipa a palôh kawna su a châ vâta, Teisai tawhta Bawpu Mawhrao nata Ngiaphia likaw Pairi tla liata zy y heih ei ta. He daihti liata ama beipa cha Bawpu Hlaovy a châ ta, a sawnazy cha Phaolao nata Leilao Hlaovyzy ama châ. Zyhno Bawpu khih liata ama y nota, Chapi cha Pasai liata ama y hra. Bawpu khih tawhta Kahri tla Tichhei liata ama y heih. Tichhei tawhta Rado liata y ei ta, Rado tawhta Vaha khih liata ama y heih. Hlichhy nata Hly a hla tawhta Rado liata ama y tahpa a hnona cha, "Ei ngia Hlichhy kaba tla a za ra e, sa thlawsa ma lâ chei tei dao ei sih." Atahmâ ta a vaw lâpa tla he Kahri tla châ ta, he a ry liana heta Vaha khih hmo parohpa y ta, he su he thokha ta Vaha khih hmo parohpa tah ei ta, thokha ta Deima khih hmo parohpa na a châ ama tah hra. Thokha ta he su liata Deima Bohia a beina daihti a châ tah ei ta, thokha ta Serô Bohia a beina daihti a châ ama tah hra. He he ama thlâ su châ ta, he he lôphei ama paraihpazy a châ. He chô he a ri pho ama laopa a châ hra. Deima Bohia nata ama chhie thokhazy cha Vahapi tawhta Kahri tla a thy pakhôpa ta, ti nata râh pha viana su tluapa ta Kiasi liata za y ei ta, a rei tu leipa liata Tokalo lâ ama pasie heih. Tokalo liata Selimanô ti su, Selimanô lôkhao tahpazy a y ama tah. Serô Bohia nata a khihsawzy cha Kahri tla a thy pakhôpa ta Hloma, Khihkia tla, Laki liata y ei ta, he liata a reipi y leipa ta, Zyhno nata Laki cha ama pachhaih haw. Zyhno cha Tisi chavah kiah, Chaw-o, Loka lu chô liata zy y heih ei ta, he su liata hri-iah chahrâ kaw ta, chyhsa chhao thata ama thipa vâta khih cha ama pasiesai ha heih. Chaw-o tawhta Savao lâ a pasie ei ta, Savao khih a ngia tua leipa ta Lotai chavah liata bawrei tu ei ta, he liata a bei Masei cha a thi haw. Masei he Lotai liata pabu leipa ta, Savao khih ama sa nawpa su liata ama pabu haw. Savao khih he loka kavaopa liata a baipa tla châ ta, a ri lei ngaita kaw. Ama khihsana su he Pi Nokeipari nata ama staff thokha nata, Dr K. Zohra zy, he daihti nota MSO President a châ ngâ haipa, F.C. Khihniazy nata, Zyhno khih nôpawpa nata, MTP nazy chhao ta tlyhpa châ ta, ama khih hmo lô paryhpazy chhao hmô awpa kha a y. He daihti nota cha khih nata khih a chhao ta, a sie hnôpa ama pô kawpa vâta, khih hmo a ryh kawpa liata chhao y ngâ leipa ei ta, su padaw kawpa, chariahzy ta ama chhao thei lei nawpa Savao khih liata pabupa a châ. Deima Bohia lapinô, Selimanô chhao Tokalo liata a vahpa a y khao leipa vâta, Savao khih lâ a kaw pasie ta, atahmâ ta a vaw lâ thlâhpa he Selimanô lôkhao ama tah tyhpa cha a châ. Chariah chha a châpa vâta, he su liata noh a tla nata, satlia nata he lôkhao liata vaw sa ei ta. Mydi noh a chhi tawhta Savao khih lâ ama zu khei heih tyh ama tah. Selimanô chhao he Savao khih liata thi ta, Savao khih liata pabupa a châ hra. Ngôthy he a reipi hroh leipa ta a thi haw. Sawchapaw a sa leipa ta chanô ngâlâh a sapa vâta, a thi tawhta Laki bei Vachhao Bohia sawchapaw Hmolai Bohia ta a ryu kaw to ta, a beina a kaw thla. Hmolai Bohia Savao khih liata khachâ rakha ma a vaw bei tawhta, a paw Vachhao Bohia cha Laki tawhta Hmolai Bohia yna Savao khih lâ a kaw pahly ta, a saw a beina cha a thla ta. Mongyuhpa ta Laki beipa Vachhao Bohia daihti liata, Leisara semi-independent pie ta, ngôh dawh khao chhao khahrawpa sâkha nata khachariahpa sâkha a pie hra. He he Heima ngôh lai a khu lei vâta sâ nao a piepa a châ. A hla chhao, ngôh daw khao he a baw za vapi sa za, heima ngôh le a ve la lei la, vaza ngôh le pa cha ne. Vachhao Bohia cha a rei leipa ta a thi haw. Chatawhta Hmolai ta a beina cha a pazao lymâ hei. Abei Hmolai a beina daihti, kô 1906 liata, Puhpa Bawpu Hlaovy nata Ngeichhao Hlaovy zy cha, Puhpa Rei Ao ama thie hapa vâta nata, Puhpa Thlaithli Zawtha ta a lapinô a thie hapa vâta, British pheisaihzy Sava khih lâ a khy awpa ta Puhpa Dotha Zikô kaw parasa ei ta, abei Hmolai hnohta mylâ British pheisaih mao leipa a vaw tlô aw, na vaw dy mawh sy a tah tah ta, mylâ khiahma a vaw tlô aw tahpa ta, abei Hmolai tlyhmia liata sahma baw ei ta, hlasa khao taopa ta lâ ei ta, chanota British pheisaihzy cha khih vaw do khai hei ei ta, ama bei thlasu châta, ANCO MADC Siaha ta patupa he Hmolai lô ama bôpa cha a châ. Chaiza bei tlara sala, Zatha bei tlara sala, Mailu Chadao, Hmao le Lale ne, tahpa ta hla ama taopa ngâpa cha. Hmolai a thi tawhta, kô 1921 liata, Sava khih liata Tevo Bohia a bei ta, abei Tevo Bohia he ku raihria a pasâsa kawpa châta, khih chhôh liata a charei chakhypazy a hmô khiahta cha, khazia lo lâ na sie hra vei, na tlâh vei ma tahpa ta chyhsa a hiahri tyhpa châta, Sava khih mozy chhao raihria leipa ta o liata y ngâ vei ei, ama tah. He vâta Tevo Bohia abei chhâ ta Sava khih sawzy a do kha kaw ei ta, ama kô vei, chhia vei pha ta, sâ chhao tlô hluh ta, chyhsazy pô chatli ei ta, chipa chhao hnei vei ei. He vâta British ta Mara beizy la khai ha ta, Zyhno bei deikua, kô 1924, Tevo Bohia a beina daihti liata a lapa a châ. Zyhno he British sawhkhâ ta Mara khih liata a la haw chaipa a châ. Lôlei SDO ta Mara beizy aw pakhy ta, Lôlei liata ama tlô paki. Ama kaw liena liata Tevo Bohia ta, Lôlei SDO hnohta, ama hawhta abeipa châ na ta, a râh ta khih taihta na kaw pathlie la tah ta, Lôlei tawhta Tipa taihta, kôli vy pie nawh ta ama kaw sy. Chacha Zyhno khih sawzy ta hla ta phi hei ei ta, hei ma chhao tlei e le ta chi, ka vai bei va. Ngo chi pa dei la ma, kôli vaw va, va tao ke le ao, tahpa ta hla ama thi. Tevo he lapinô châta, Zaisei, Chachai zuah nata Mezai, Bohia zuah hnei ta, sawchapaw Kôlai nata Hniachai, Vachai nata Sero zy a sa. Abei Tevo he kô 1931 liata a thi haw. Kôlai Bohia he a paw Tevo a thi tawhta, a su a thla hei ta, Kôlai Bohia chhâ liata, Savao tawhta atahmâ ta ama yna, Zyhno he ama kaw ngai. Kôlai Bohia he lapinô châta Sabyh bei sawchanô hnei ta, Khainô Sânona nata Tevo Sânona zy ama sa. Zyhno bei Kôlai Bohia he, tarih noh 15 thla 10, kô 1949 liata a thi haw. A sawnawh ama hawti tupa vâta, Iahmo Thlyutha ta biehneina chaba ta, Iahmo Thlyutha biehneina daihti liata, British sawhkhâ ta abei a pachhâsa haw. Abei ama pachhâsa tawhta abei ryureina cha, VC ku liata sopa châta, Puhpa Iahmo Thlyutha ta VCP rai a pazaopa lymâ. Zyhno bei Kôlai Bohia sawchapaw, Khainô Sânona cha, Thiahra bei sawchanô, Nobu Hlychho nata a hnei ta, sawchapaw Beilaizie Bohia ama sa. Tevo Sânona lapinô cha, Noso Mihlao, Zyhno zuah nata a hnei ta, sawchapaw Ngothu Sânona Sunday Bohia nata, Hmolai Sânona Puia Bohia zy ama sa. Puhpa Tevo Sânona Bohia he, MDC nata MLA a vaw châ hapa a châ. Zyhno khih liata Kôlai Bohia a bei ta, kô 1930 tawhta, kô 1943 likawh ta a bei. Laki bei Hniachai Bohia he, sawchapawpa Bichichhao nata Bivachhao zy sa ta, Bivachhao ta sawchapawpa Vabei Biehnadosa Bohia a sa hei hra. Bivachhao he Agriculture Department, MADC liata a hria hai no ta a pahâ haw. Laki khih liata Hniachai Bohia a bei ta, kô 1920 tawhta, kô 1957 likawh a bei. Laki bei Hniachai he, British pheisaihzy baopa ta, Japan chariah a do awpa ta Hlaoma khih taihta a sie hapa a châ vâta, Mongyuhpa ta meithei laiphi nata medal pie ta, Vaili Mano chhao Mongyuh pheisaihzy nie nata dal a pie tyhpa hleikhô ta, a râh a pahmâsa tyhpa vâta, British pheisaihzy ta medal ama pie hra. Atahmâ ta vaw lâpa he meithei laiphi ama piepa cha châ ta, he he medal ama piepa cha a châ. Laikei khih liata Vachhao Bohia a bei ta, kô 1946 tawhta, kô 1952 likawh liata a bei. Khopai khih liata Sero Bawhia abei ta, kô 1942 tawhta kô 1957 likawh liata abei. Zyhno khih liata pho hluhpi y ei ta, pho 35 tlai ama y. Zyhno khih liata awnano hawtuhpa hmiatua chaipa cha pupa P Khaidao a châ. KNP President tua chaipa cha pinô Echia a châ. KTP President tua chaipa K Sialei, VCP tua chaipa Yahmo Thlengtha, Rava Ausa tua chaipa Khatu Hluchhao, Head Teacher, Primary School châ ta, kô 1960 liata a sâh. Thâtihpha chho tua chaipa cha Reverend K Heisa nata Chalei, Saikao khih pazy chai ta, kô 1935 liata Zyhno liata achhyna o hmiatua chaipa paduapa châ ta, he he Reverend R L Reingta a pahy. Kô 1951 tawhta Zyhno khih zydua cha Krizyhpa hmô châ khai haw. Kô 1943 liata Primary School paduapa châ ta, pupa Chôpôpaw Lapa châ. Kô 1944 liata Primary School 1 padua heihpa châ ta, Head Teacher tua chaipa cha pupa Heilailodo Lei Lapa châ ta, ano he pu thôhna a châ. Kô 1952 liata Middle School paduapa châ ta, he he Mararâh school a dua tua chaipa liata sanona a châ. Kô 1978 liata High School paduapa châ ta, Headmaster tua chaipa cha pupa FC Zase, MA a châ. Zyhno khih tawhta Matric a pua tua chaipa cha pupa M Chama a châ. BA a pass tua chaipa cha Bose Hluchhao a châ. Kô 1940 liata British sawhkhâ ta lâpi feet 4 kawhpa ta kawchô ta, cha liata surveyor zy cha pupa Khama nata pupa Ngodo zy ama châ. Chhao ta, mo a bie ne chhao ta, centenary rangda, na chhao ta sa o ba ta. Kha he ba ti sa ne ti la. Kha he, sia be, sia ta, kha ti sa he, photographer, e ti ba ku, sa ta. He la ku he, si ta ti a ti. Sita, a la ku he, sita ta ma la he. A ta la ku ta ma ta, la che ta lo. Che ta ku ta ha ba he ne ku ta. A ku he pi. So pa da pi, pi ku lu, a ta la ku ta. Mo ne ba ta ta. Sai su ba ta ma ta la he. E che pa le, mo ne ba le. A la ku he ro ma ta cha he lao se, a ka ro lao se ma o ka ta, ku ma ta, ko e ne ta. La ke ne cha na ho, la ku cha le ta, ma, ba la. A la ku he, a cha le sa ta ku di ma ba ta ne ro ri lu ma ba ta. Ma he ba sa ta ta. Kei ba tu ta ta. Kei ma a si ta tia. Tu ta. A cha tia ne a si la ku. Kei ma ba tu ta ta ra. He la ku he sa na pra ni su. Sa za la re kai ma su cha ta. La ku he pa te ma ta. A ku pa ka mo bi. He he. Ni ta la ku ni ne la ba. A la ku ma ta he ma he. A la ku he so ma ta. A so le, e ko ta da. Ma he to, fi so te ne so wa, ne sa sa. Sa he la ku ma ta la ku si he. Fi ya vi ne ba, e ku ne lo so ha. Vi ne lo la sa he. A ku he o. Pa ma da. Sa he la ku e, ku te ta ho, te o tre ko ya. Sa he la ku ne ba.